Ihsa khümchehjüba Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm tsü ying te khingli thali shirütanü Tsingrangba yu nyichonung tsü lang atsa khangtu jücho nengdang akhudi abi khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Hiba anyi zeh langsü Tsingrangba yu nyichonung shulüm nührü khütoi palu kula mütümbaba mükyababa la Abüdongba te dangkhidangnangnü nyiyaro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salüm hirore. Tsingrangba-nü abi yu yuchinungrü alaa müwajüng. Hiba anyi zeh lang aziba Budhbar Wednesday romang chomüchiyacho roh-i nying liba bekhyah khikya riwürü nguchi akhi takula khai ihsa turü jünirü Durga nguchi atsa ihsanü nyichoro khu hütsü bekhyah khikya kyonü shomülang changdanü amüwanung ngunung müküpnung dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü nengsere athsanyang nü jingliba akang khüdu nü yu arangcheh changdanung shulüm nü amnü amüsa rong ako lasihking apüm nünü müsashijüba nü yu khüdu ihrü apümnü nyichonung tsü ihrü nyüba müipi nangku lasihking nünü khangtu jüng. Nü chahnü amüwanung ngunung nü amnü amüsa müthehchang ako nünü ihrü ho thengba sure tase langnüba chingcho dangkhidangnangre. Uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Bekhyah nyümong khütoi khütoi khutsinge khütoi khütoi adesü ronung linge hiri apüm la Tsingrangba yu lede ihsanü Bible lanü khai nyichoyaro. Hütsüri du nührü langnürü ako nührü dikehrü ako ihsa apümnü Abüdongba-nü müwajo liba limih la abi yu khüdu nyichonung thsachonü thali lede nyichoyaba yu khüdu du tange ihsa te nying liba yukheh chah jükehnü Tsingrangba yu khüdu nyichonung müküpnung. Riwürü nguchi akhi taku arüh sangreba thange Acts chapter 9 verse 37. Tsingrangba yunü hita yo lile. Hütsütade abükyü fütsü sobecho. Mütsü mütsajüba amungthi chongsa la yobacho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü la müwajüng. Aziba Wednesday, Budhbar romang, Durga-nü khüta nguchi atsa nguchicho khu nyitsarü adrongnü abükyü müthehcho. Khüta Peter-nü Abüdongba Tsingrangba chah dunü jiye tsü nguchoe, ako ihnü nguchiba, i chah kehba, i khyang jüba jiye apüm tsü Abüdongba nengla dunü bichiba-i ba, khakujücho, mükhodong dangkhidangnangba Durga kangli rosohcho. Ihsa yudsirü akangti la Abüdongba Tsingrangba-nü joliba jiye papa papa bichinü Durga roh-i tsatsanü yudsi la atingting, amnü la tase aze nguchi nguchinung la atsaya ako longpi künyangnü nguchinung. Peter roh-i bekhyah müsala rong ako yode yudsirüti, kukhiti, amülongti künyangnü wü tronung. Peter roh-i ihsa chah kehba jiye tsü ihsanü müsa müsa mübichinung ta hi Abüdongba Jisu Khrista chahnü ko dangkhidangnangnü ihsanü bichiba khanglang, yudsirüti apüm nengdang, tsadarüti apüm nengdang Abüdongba-nü ihsa bichire ko ihsanü ala nyicheh nohlüm khyaba-i ba nyichoko. Ade khüi azengtacho khiko hilanü Tsingrangba yu khüdu thali ihsanü changdanyeba ko nyichonyeba tsü. Durga-nü Abüdongba Tsingrangba chah tingting yudzicho du mah, tange abike khyang joliba tase jiye atsa bichinü tsada liba nyitsarü, chongcha lirü, ailümrü nengdang nguchi atsa khütang müküpnü nguchichoe. Nguchi atsa nguchinung tsü Durga-nü lümchi müya. Tange lümchedenü za zanü nguchibecho. Ih hita nguchibai, ih hütsü nguchibai, ako lümthing dunü müya. Tange hila abükyünü nguchiba tsü yocho kyonü, Abüdongba Jisu Khrista-nü ih akang bekhyah nyümong khütoi chah yoba jürü thsacho. Abüdongba Jisu Khrista-nü ih akang khütoi chah yoba jünungnang mümüdherü thsachonü, atu tsü ih nyümong müthsanung kohle, aronung tsü parü yo thsanung e, hütsüeko chünye ih bekhyah la ihnü nguchi atsa nguchibai hütsünü khi tangrünü hila chünye iyo, atu la mümüdhe, chünye iyo, atu tsü tu ronungnang mümüdhe. Ako yonü lile. Hütsü nyichehnü, Durga-nü, thsatsanü, Tsingrangba nguchi, thsatsanü, thsatarü nengdang lümchi müyaba nguchi atsa nguchicho. Parü müi lümba, parü nengdang müküpnü nguchijüba, Durga chah kehba jiyü atsa tsü. Thsa lümba, Jisu Khrista-nü khode chomila dotsurü khüdudu licho sobeba thsarangnung hitsiyacho, hütsütade khütang longrinü thsanü lümjücho kyo, Durga-nü ih lümchangchi chongcha lirüti nengdang thsanü lümjücho. Ako abükyünü nguchinung apüm tsünü arüh nengdang, thsatabarü nengdang müküpnü müsusüba nguchichoe. Ako ihsanü khütang tsitsa Bible la khiko ako yuchi lile. Aparü nengdang ih tuepü shiki müye khesehpü lümseh nguchinungrü ako yudsirüti adrongnü lümre. Ihrü kukhi thsata tikehkhang ngukhang hütsü dunung ako lümba. Ih thsata ngukhang tikehkhang hütsü dunung ko lümba. Tange Durga-nü aparü thsata thingchehcho, ako müküpnü arüh nengdang müyüp müsohnü nguchi atsa tsü nguchichoe. Kihkhang müli, arüh sangreba thangila khode ihsanü khithingnungnang, Durga füthsanü changnang becho, ako so bechoe, ko atikehcho yukhila ihsanü khütang tsitsa nguko. Khode Durga sücho tsü Joppa yangla lirütinü yuchichonang, arüh lithro la, arüh mülung la nguchi atsa künyangnü nguchiyaba, ako arüh to yaba sü sobeko, ko arüh longri ta müsucho. Hütsüla yudsirütinü Durga süpü khanglang aya soberü tsü, adela khütako atsau la thsarangnung, khütako kong coffin atsauba yangchijünung, ko arühnü müthsatsa. Tange arüh to yaba, arühnü müi liba Durga sobeko, khüta müthsabeko. Hila Bible la khode ihsanü thingrünang, ali junungrü khürü mahkhanglang meshonü pakos rungnüm jürü khürü ko thsatsa müsuchoe. Arühnü sü nguchi atsa Durga nengdang nguchichoe ko thranü mühle. Tange arühnü yudsirütinü Durga tsü müthrarang nyecho, thrarang mübe nyecho, kongyo la müyüp so nyecho. Durga thsarangnung pehjüpü sobekhu ta thsatsanü yudsirütinü Peter yangchiwüchoe, ko Bible la khütang tsitsa yo lile. Asürü khüdu sobepü adesü hütsü nengdang dangkhidangnang sohnungba alongdi amülanü yudsirütinü wüchoba ihsanü khüi Bible la khiko. Nyitsarünü nyitsarü chah longlangtaba, tunüo Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm khyang jiyübaba cho lile. Ihnü ih thsata la nü dangkhidangnang thsata rorü, ihnü nü chahnü tu longdi roro hütsü Abüdongba-nü nü khyang cho lile, khüta khüta nye. Nühnü ih nengdang Abüdongba Jisu Khrista nenglanü lango la nguchijünung epü longdi rorüba, yangchitarüba, Jisu Khrista apu limih la ade lirü mah arüh tsü, amnü amüsa dunü nguchiyarü thsachonü ihsa nyüpa müipi khyang cho liba jiyü atsa tsü, khüdunü khüdu yangchitanü Peter chah jiyü atsa kehle. Abi anyüpiu suroba Jisu Khrista-nü tu nguchicho, hütsü nguchirü chileba tsü yudsirütinü müdheko. Hütsüko jurang pehnung mütsatsaba, khode Durga sücho, yüpsohbaba Peter yangchinung mücho, ako Peter te yode, Peter-nü heba tsatsanü, Durgarü kulang rochoba, ihsanü khütang tsitsa Bible la khiko ko nguko. Tu thsacho, yudsirüti tu thsacho hitoi puputa jurang müpehba. Peter yangchicho, arühnü hita lümba linung kohle. Durga müliba ihrü khüta akang libanung rü. Durga müliba sünü ihrü rükunung, sünü ihrü tronung. Durga müliba sünü ihrü müinung. Durga müliba ihrü müling, yu thapta bamnung müli. Phamüling alümthingba alongrinü jingpehko. Durga tsü khütang titangko, yutsirütinü. Khode Durga sücho yusi, yuchicho. Yutsirüti ko nguchi atsa khüta abükyü akang lide, nguchi changtacho müilicho, arüh apüm tsingkang la, michang müro tsicho kyo, mimüle amüla müro tsicho kyo, nguchi atsa nguchiba, ihsa troba, ihsa lithro la, atronü mümüdheba ayunglangnü, ilüm tsangtsirü phamülingrü troba sü, sobe kohle, arüh adila tsatsanü, Durga kulang shibülung müsurü, me shonü ta müsurü, ta khode Peter rocho, Abüdongba Tsingrangba-nü nguchi amüla nguchicho eba ihsanü adikehcho la yuchi lile. Hiri yutsirütinü, Durga titangcho, mükyacho, abükyü süba tsü, khütang mükya lümcho, titang lümcho. Ihsa yutsirü akang la. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm. Lango atsa khüdu mahkhang khüdu la nguchisohnung shulüm ihsa yoba jüre. Ako hiri nguchi atsa nguchinü. Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü khode nünü. Yutsirüti nengdang nohlüm atsa khyaro. Yutsirütinü nü mükya lümnung. Yutsirütinü nü titang lümnung. Nü shitsiba tsü, nü retire thsanung bekhyah chiba tsü. Nü kula kubam beba tsü, aya, ako nü khütang titang lümnung eko. Nü chakeba jiya atsa, nünü parü müiba, nünü parü nengdang dangkhidangnang jüba, nünü nü kheh lechehnü, chongcha lirü, tsada lirü khyang troba, hütsüri tsü, jiya atsa, Abüdongba-nü nü khyang nguchinung yamkeh jücho thsachonü. Nünü la tu mümüdhenung, tange yutsirütinü, aparünü, nührü kukhi, nü akang khütang mükyare, titangre, tunüo nührü kukhi licho khunü. Abüdongba Jisu Khrista-nü phamüling liba, kukhiti apüm trosohre, hütsünü, nü akang tsü hita du lümah, Abüdongba rü akhirang la zehle. Parünü nü akang mükya lümpa, parünü nü akang titang lümpa, ije banye jangjang thsanü, sumüzenü, sheli pehnungba. Ije banye jangjang thsanü, amüko ngunungba la, müzütunung, tange khüta yutsirütinü, nü mükya, nührü kukhi mükya, nü akang mükya, ako titang lümro, hütsü kyonü, ihsa akang lide, tsadarü apüm nengdang mümünukhonü. Nguchila yarü thsang, müyarü thsang. Mahkhang lang chiye khütoi, lang ba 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 ba, lirü thsang, mülirü thsang, ihsa nyeba maybe, yorü daba. Abüdongba Jisu Khrista nengla, nguchi atsa nguchinung, hila, yutsirüti chahnü, ihsanü, nyichore. Arüh nengdang, Durga tsü mii, ako atsingse thsachoe. Hila khode, Durga sücho, ihsa yangla, ihsa lithro la, ihsa yangdi la, mii amüsap sala, changa beko, alungdi müli beko khütanung. Ihsa lithro la, ihsa yangdi la, tsi atsingse sala, mii beko khütanung. Yutsirüti lungri müsurüba. Chomi chekhangrü mürürü phamüling lirü nü shiki cho müsurüba. Bible la khütang tsitsa yo lile nührü alimih mii. Mii amüsap, mii chakeba amüsap tsü changbe khang akhyacha mühle. Hütsüeko nührü tsü alimih mii-e ko nü chakeba amüsapba tsü khodesü müchangsohba. Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo. Amüna tu khenyero, Jisu Khrista-nü tu khüta nguchisohnyero, ihsa akang bekhyah akhikya lide, hiba mii amüsap khüta tsuyongba la, shungura atsa chonge hütsüla mii müyo khanglang tata atsunung mütsaba. Khode mii yoro, hi chongnung turoi turoi thsange süla apüm tsasohba, nü tsü alimih mii-e. Nü tsü alimih atsingse. Abüdongba Jisu Khrista yula, nü tsü alimih atsingse. Hütsüeko nü chakeba atsingse tsü, tsivi singla, vi baba. Nü mülingmah, nührü kukhi mülingmah, tange müyurü, yutsirü, apüm nengdang. Tsi atsingse tsü müthehchang, nü alicha tsü tsingse chang. Nü alicha tsü tsingse chang. Ashulanü nü atsingse khürünü ngunung. Nü alicha tsü tsingse chang. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Nü akang tsü tsi atsingse kyo. Nyi atsingse kyo. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü pehjürü thsachonü. Nü nguchi atsa, nü chakeba mii amüsap, nü chakeba tsi atsingse tsü, yutsirüti nengdang, bichingnü, ako Tsingrangba yunü, tsitsa yore. Nü akang li atsa, nü nguchi atsa, nü lümlong atsa, limihnü mükhyare ko. Nünü aparü nengdang nguchi atsa nguchijüba sü. Nünü aparü müi chomang troba sü. Nü lümlong atsa ko akananü. Phamüling lirü, lungliri lirü, apüm te changdaba sü. Mümüchako, lümkehle ko. Nünü jübati, nünü rükubati, koro disü, lümkehle ko, yutsirütinü. Nünü müibati sü, lümkehle ko. Nü cho mübe, ako hütsü Abüdongba-nü, nü khyang jücho jiya atsauba. Hütsüeko, nü akang, nü rükukhi, nü chakeba jiya, mükhyarüba mah. Durga chakeba jiya mükhya. Jopala liba, yutsirüti nengdang, Durga tsü mii kyo ko atsingse kyo cho kyo, nü tsü nü lichola, nü libala, nü yangdongla, mii kyo ko tsi atsingse kyo, yutsirütinü, monotinü, nü chahnü, hütsüba amüsap ko atsingse khenyo lenung. Bekhyah akhikya lide, Abüdongba Jisu Khrista nengla, nü khyang nyümkeh jüba nguchi tsü, mükap nguchinung, Tsingrangba yunü, khütang tsitsa yo lile. Mükapnü nguchinung ko ihsa akang tsünü linung, hütsü khütang atsata. Durga akang lide, abükyünü mükap nguchicho, ako abükyü chongcha mülicho, chomilarü thsange. Ako chongcha lirü apüm abükyünü tochoe, ako yonü lile. Durga-nü mükap nguchicho, abükyünü nguchitu atsa nguchicho, hütsü khunü, arüh yangdongla liba, yutsirüti künyangtacho. Ihsanü, chanyang shomang, kinyebong khaya mütsa, ate, rümrü atsa, liro, limih apümla, hi khunü, alimih apümla, tu nguchi nguyang mütsaba, kula du pümpe, khangdi peba. Ate sü limih mütüm mütümla, tsing khütang ronü, kitinü, tsingnü tingdi peba, kimülümnü tingdi peba, ihsanü khütang yuchiyale. Ate sü mütüm mütümla, khyung khyunü, rangmü mürung apüm tsukhang jüchoba, ihsanü, adrongbi yusi yuchiko, hütsüeko, Durga royang. Nütpü, latpü la du sü thsange, luthsarüti, luthsa phisarüti, mükapnü, ade roh-i, nünü luthsa phisa mükap müthsakhang. Durga roh-i, mükapnü münguchikhanglang. 2021, sekang tu tikehnungnang, ihsanü ayonung müko. Ihsa, Nagaland lang tsuba yongba, adrongnü, Assam langnü ko India langnü, hi müchirübai. Tsü risarü dunü, luthsa phisaba, hi karo ihsa la, tsi du yangchiko li tsurübai. Hi chongnung apüm, risarü khehla dunü, li tsurübai. Tange, hiba atsa khunü, anguchirü müliba, luthsa phisarü müliba, adrong tingcheh yachoba, ihsanü atsünü ngu ko yusi apümla, yuchiyale ko. Kamadio sekang la, kikhang mülikhanglang, tsü adela supply jünung mühle, yangkong robe ko, hi chongnung tusü mühle ko, kangbenung. Nünü chünye, Durga roh-i, mükapnü, nü lu ko, nünü, nü kude yaba, tü, mahkhang la tü la tsü. Mükapnü nguchi, lango tusü, tsasa tunung tsü, lango tusü khanung tsü, nguchi atsa münguchikhanglang, sekang tinü la, kamateo, tu ronung nang, ayonung müko. Alimih tsü, ade la, atanung suro la, robe pü, hütsünü, atsa arüh, hitoi phamüling, tashirütanü, kula tu pümnü, ku khangdi pümnü ko, using kalap thinge, mütsarü tsü government nü sü, aya, anguchirü la, hita tu, müthehchang, ko nguchisong, changshi song, nguchisong, ako, yoramato. Apa nü mah ta aronung bekhyah tsü, tu tsunung, tu yongnung, kuchi, hitoi phambaba, li tsunungba, ko roba tsü mülikhang la. Ihsa apüm nengdang, achongcha phamüling, arangcheh yangkong ronung ko. Hütsüko müküp nguching, Durga roh-i, müküp nguching, ako akang lide. Bekhyah atsa la, Abüdongba Jisu Khrista nengdang, nohlüm atsa khyünung, Abüdongba Tsingrangba yunü, khütang tsitsa yo lile. Hila, Durga nü nguchiba tsü, ihsanü yukheh la, apümnü khimüwa nye, ihsanü hita lümchehnung, abükyünü, müyüp müso, aromang mii, tsita keba, nguchiba linung kohle, chongcharü hitoi troba tsü. Durga kula, tsi atsingse, khodesü mümüba linung. Tunüo, Joppa la liba, lithro ko, arüh yangdong la liba tinü, Durga ku tsü atsingse thsachonü arüh nengdang, Durga tsü mii ko atsingse ako yukheh tharü adrongnü yocho kyo, Durga kula, tsi atsingse, ama atsingse, lidu licho, vidu vicho kyo. Abüdongba Jisu Khrista rü anü amüsa atsingse, lümlong atsingse, lüpchola, nohlüm atsa kyo, ihsa la siking atsingse la, Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchinung, ihsanü khodesü ihsa kula, ihsa la siking lanü hiba tsi atsingse tsü mümüsobai. Chomi mürürü, ailümrü, adrongnü müshachoe, ako yonü lile. Joppa la, Abüdongba Tsingrangba chah yutsirüti chang, müyutsirüti chang. Tanye, chomi mürürü adrong lichoe ko yoba tsü, Joppa yangdi, hi khode ihsanü Palestine map la thingnungnang. Kipe kham amünyi lichoba, ihsanü khütang tsitsa Palestine map la ngure. Hiba kipe kham amünyi liba, yangdi thsachonü, athrerüti adrong, kilang kamateo, nguthinung, nguphanung, kidang la, tsada babati baliro likhorü chide, yukheh tharünü yoba tsü, kila adrong mülingse müling yo sachoile. Hütsünü chomilarü adrong Joppa yangdi la licho. Chomilarü adrong kangbecho athrerüti sobe khangba. Kamateo Durga ani tsüsa. Kilang würe te sakho, abükyü müling licho ihsanü ayonung müko. Ki amünyi liba, yangdi, chomirü adrong kangba yangdi, tanye, arüh kala, amüita, aketa, khüdunü khüdu chomangdaba, ailümrü kukhi ko, mahkhanglang alirü kukhi ko, arüh te du tsatanung, ailümrü kukhi ko, arüh te la mütsatanung mah. Khüila Tsingrangba amüi liro, khüila Tsingrangba achomang liro, hütsüla lete amüwanung, amüi shangrü tsati, yutsirü tsati, nyitsarü adrong, Abüdongba Jisu Khrista jingte, atsa nguchirü lile, nyitsarü adrong, Khrista mümüdhekonü, müsa müsa akang lirü lile, ihsa apümnü, alimih hi nyümong khüdula changka riri, hütsüko, Durga roh-i, nguchi atsa nguchi, Abüdongba Jisu Khrista jingte, abükyü müling chomi lingesa, ako hütsüba Joppa la liba chomilarü hitoi lingesa arühnü, khüdunü khüdu mübechata, asü tsarü phamüling, akünyang apüm la changta shirüta licho kyo, ihsa akang linung, Durga yukheh lanü, ihsanü nyichore. Nguchi atsa nguchichonü, Abüdongba Jisu Khrista nü, nyümong khüdu achangka la, ihsa asü nyümong müdhesore. Ihsa sü nyümong, iche tuo, ihsa kukhi tuo, hütsü müdhere ho. Chanyang shomang, kinye pong mütsa chonü, asürü kukhi la sü, adrong wü mütsa, nye mükyo shitu, shibülung dangkhidangnang peng ko, yuzeng külüp lichere tsü chonü, kadede karingring, atsa rorünungba, ihsa müsala mürachire. Tanye, bekhyah bala, tsü ying lide, asücho adrong la, wüliro liko rachi tingko, korto tingko. Ako ipu tsütsünü ihnü müche lile. Ih akang lide, ihnü nguchi atsa, adrong nguchi, apüm te hai halo tsü liba. Kukhi la, asütsürü mütode, arüh kukhi la, lange shibülungba, arüh mesharü drongba, ba tsü khüdu. Sürü kukhi la, nü ying khüdi akang lide, tu mah süte sü müketa, süte sü mütheta müli liba, kukhi la, asütsürü mütode, nü ying khüdi, kurümrü khüdu anyetu, ronü, shirüta, nohlüm khyüchoba, ihnü hütsü sü ngu lile. Hütsüko, yutsirü atsati, ichenü sünyenye, müsünyenye, nyümong khüdu khüta khüta nye, asüba yüpchila, iche khüdu benung. Kung la tsü iche tsü khüta khüta, tsü du yüpchonung tsü kangnung, hütsü nyümong. Alimih la, tsü te khing lide, akang lide, ichenü tu atsa nguchicho, hütsü shidüm. Yudsirüti, müyurüti, nü shirünung ronung. Ichenü amütsa nguchi, ako süte sü müke mükhuda likhang, hütsü shidüm. Ihsa kukhi müling, atrodarü atsa müliba, nü ying khüdi kung yolang wünung. Ihsa apümnü akang lide, Abüdongba Jisu Khrista-nü khenyeba nguchi atsa, Durka chomilarü, tanye abükyü süte, nyitsarü hitoi shibülung me shüchoe, ako Bible la yoba tsü, abükyü nguchi atsa tsü, lümchehnü, lungrinü, hi shamo hi, pümkhüm hi, abükyünü jüchobae ko, ikhyang hiba, fükhüm hiri, ikhyang hiri jingkhi, hiri koro hi abükyünü jüchobae ko. Lungrinü, abükyü mükyanü, abükyü dibangnü, shibülung chokyo. Iche sü nyümong. Ashibülungrütinü, lungri lümnung tsü. Iche, amütsaba suro, ihsa kukhi la, tikeh nyümong. Yudsirüti ko aro lirütinü, lümchehnung tsü, aya, aro kulang müwücho la tside. Aro müshirücho la, phamülinge ko lümnung tsü. Iche akang lide nguchi atsa nguchi obonung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nohlüm atsa ihsa khyang khyanung bekhyah atsa yoba jüba. Nohlüm atsa mükhyaba ihsa khu tsibede. Ihsa kukhi la tsarü phamüling rode. Nü ying khüdi khu tsikhanglang alimih la phamüling dirale. Hütsüko ihsa nyeba müipi. Parü droba, parü nengdang nguchi atsa nguchi nyeba. Ako hütsü du mah ta Abüdongba Jisu Khrista nengla, abinü nyümkeh jüba nguchi tsü, nguchinung tsü ihsanü, nohlüm papa, müküpnü, tsayanü, tsatsanü, nguchibae. Hibae, Durka yukheh, tharünü, khode ihsanü, abükyü yukheh, wakha papa la, khidhingnungnang. Nyitsarü adrong shibülung cho, ako abükyünü, nguchi atsa, nguchiba tsü, yuchinü, ngunü, arüh yola, nyitsarü adrong lasih tsü mülachoe. Ako yonü lile. Alimih la lide, Durka-nü nguchi atsa nguchiko, abükyü süko. Ako abükyü khode, Abüdongba Tsingrangba zinü, Peter-nü kihchi jücho, kangli rosohcho, hitade. Hütsüla shibülungrüti nge müyangrü. Ako hütsüla shibülungrüti kuthsi koro atsa ngucho du mah tanye, yudsi larü khüdu hi dashi Abüdongba-nü chomangnung tsü, thali kangli rosohnung tsü, nguchi atsa hita nguchicho mah-o pü. Yudsi la, ala tingting, lasih tsü müla, Abüdongba Jisu Khrista yangchichoe. Ako yukheh tharünü yolichoba, ihsa apümnü yuchi lile. Nü nguchi atsa tsünü, nü bekhyah amütsaba la khümchonung tsü. Nü nguchi atsa tsünü, nü lithro, nü yangdong, ako nü kukhi. Abüdongba Jisu Khrista-nü, künyangre ko yonung tsü, ihsa apümnü, Durka roh-i, nguchi atsa tsü, nguchinung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, bekhyah khikya ihsa apüm, alimih la, shirü limih la pehjüde, ihsa nyeba müipinü ala khakujücho, Peter roh-i, anyepiu, amnala suro lipü, Abüdongba Jisu Khrista chah longlangnü, tu nguchinge, tu nguchinge, ih Khrista nengla. Abinü jiyü jüba, hütsüla du ih akang lire, ko ih Khrista te aro tsere ba Peter roh-i. Tsingrangba nguchi, müküpnü tsatsanü nguchinung, ihsanü nyichoko. Achangka tsü Durka roh-i. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang jüba jiyü atsa khu. Achangka nyümong müro dashi müküpnü, künyangnü, longpinü. Tsüta barüti apüm nengdang. Nünü kuthsinü mütochehnung kohle dangkhidangnang la tronung. Nünü dangkhidangnang mükhehchehnung kohle ta lümlong la tronung. Nünü dangkhidangnang lümlong, lüpchola mütochehnung kohle ta kuthsinü tronung. Abüdongba Jisu Khrista-nü lang papa papa atong nguchisohnung shulüm ihsa khyang nyümkeh jolirü tsü chonü. Durka yudsi larü akang, abükyü süpü. Khode kang lirocho yukhela. Wakhala, yukheh wakhala yoba tsü hila, Bible la la müze tange abükyü, arüh lithrola, azi törü yola, zenü nguchichoe, dikehchoe le, ako yonü lichoba, ihsa apümnü khibako. Abüdongba Jisu Khrista nengdang akang lirü, Abüdongba Jisu Khrista nengdang khakuja jo nola müza kherü. Akang ayong nguchi atsa nguchinü lipü, achangka nyümong khüduro kuzüp changka sohpenge. Thali kang liro sohpü, kang liropü khanglang la. Lithrola aning müze tösala. Lithrola aning zenü, thayonü, hiro yutsilarü atekhing. Chomilarü tsange, abükyü azi törü yola zehsohnunge. Abükyü dikehlarü yola zehsohnunge pü, throcho tsüe. Ako ihsanü yukheh khunü nyichehre. Abüdongba Jisu Khrista-nü tsütaba yutsirüti, ihsa apüm, aparü jangjang tsünü, khibenü müthsanung, tange Abüdongba Jisu Khrista-nü ih akang lisohba tsü, nguchi atsa nguchisohnung shulüm lisohre pü, Abüdongba anyüpiu müroh-i kala, ihsa alimih la, nü, mütsiye kala tu, nguchi atsa nguchinung tsü rong, ihsa apümnü turka roh-i, nguchi atsa nguchinung, müküpnung. Abüdongba Jisu Khrista anyüpü limih yang rode. Ije nguchi atsa khu, ihsa kukhi nguchi atsa khu, ihsa yangdong ko lithro nguchi atsa khu, ihsa akhümcho ngunung ako abi yanglih la lede müchangka linunge. Ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khristarü bekhyah nyümong, atu turonungnü mümüdhe, changenü, tsatsanü, Abüdongba nengdang, kukhiti nengdang, yutsirüti nengdang, tsüta barüti nengdang, nguchi atsa nguchinung, müküpnung, ko hiba yu khüdunü ihsa te chehchore, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Thongyingnü, ayadiba, mülikhanglo, atu, amüsa nyümong arangcheh la, ihsanü tu choro hütsü dikehre. Nguchikangnü nguchire dikehre pü yunü chah jekeba Tsingrangba yu khüdu hironung dangkhidangnangnü rungnüm yale hütsüko your word become your reality. Nünü tu chocheh charo yu tsü akang, ako hütsüba nünü chocheh chaba tsünü nü kukhi nü akang, nührü mülong akang linungko, müsa müsa yu, amütsa müchonung, yu jela, tu akheba yu, nünü choba yu tsü, hütsü choyo orübai, hütsüko yu atsa tu chonung, atsa daiba, atu, thareba jila, ihsanü hiba yusi atsa yuchinung, nührü apümnü dangkhidangnang, yingsohnyere. Ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang anengse amüla jüre. Nünü Dorka throcheh, Peter throcheh, anyüchahnü, khai, romang anyüdashi ihrünü tu nyichoko. Nyichoko, pehnungba mah, ta nguchikang nguchinung, nünü ihrü nyüba müipi te, trong ko rüku langnü. Nü Khrista-nü hidashi ihrü to langno, hiba yu atsaula, nyichehsohcho, nü khyang anengse amülacho, nguchiti tham ihrü za shotsi te, Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeling. Atu amüsa nyümong arangcheh la thali, nü yu arangcheh nyichonung tsü, ihrü khyang langba za khüdi khangthu yoba jangba, nü kheh la piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du tsang. Amen.